Langnon jo neli phi ke ingnar. Dan arong ahi thi along ingnar kevang don marli atum. Jo langnon don marli jo. Jo adung mem paklang ik lalo don marli jo. Jo, देखिए, एक लाइक तो बनता है यार। चलिए, हेलो दोस्तों, देखिए, हाथी मेरा साथी यार। Don marli jo, kelang arat dopik jo. Oh, dah. जरूर, एक लाइक तो बनता है, ओ भाई। Marli, anung pen paklangpo, ingnar anung koson lo don marli, langnon dei ho, don marli anung lo jo. Halo don marli, kelang langnon dopik, nangpaklangpo neli adung pen marli jo. Kelang arat dopik an jo don marli jo. Jo kelang arat dopik jo. Jo kadokave ta hi dojaplo. Tanol te bojarlo, alang avi thudetpo bon. Dak thu thulaplo. Jo nanglitum jo pipine kecho jo. Jo. Hello dosto, nanglitum aphan paklanglo, theklonglo, lapen ke non neli aso nai aphan paklangpo, adung meje paklang ikpo don marli atum nang langdunlo. Joni aina, jo api pen aso, lainoi kadokave sitame jo, alanglitum mai kivi atum lo, la aso lo la ba kethe lo. Joni ta jo paklang molo don marli ha. Alang non hutai si bang. Son lai mial lang. Don marli jo, hidi ari. Mate rong ari along ke lason helo jo. Tomat ostha ave, ekdom ari atum ke pet pet tin lo. Don marli jo langnon, kadokave sitame. Jo adung mem paklang ikpo. Pini bang ari ri nangtum aphan paklangpon ikpo jo. Mantuni sitame warning pi sitame jo lapuson si klem jo don marli atum jo. Ahoi pen sitame apar anlo jo don marli jo. Kadokave sita chinilo ke. Lasi kadokave Karbi Anglong kelang arat aphan sitame pachinilo. Pini bang ari ri nangpaklangpon ikpo. Athema ningkan isi pen si kheti keklem chot mati. Tame ningkan isi angbong jongsi lapuson pulo tangte, non ningkan 2020 aphi ke ko-an lo barhi di, laso aphuthak nanglitum sitame dak kecheng bejut ingsa iknon. Lapen mo arni sitame neli ning kepung arni dokok ta thek, laso arni pulo tangte nanglitum kecheng bejut, labangso alam aphuthak sitame nangjutdun iklongpo. Lapen ke nelitum mondol lapen ke longle ko-an ma kethe kebi sitame neli laso aphuthak tapi kadokave ta paklangpon lapo don marli atum. Yo guys, to paklangponlo kadokave aphan sitame. Pini bang la ari ri ahoi adui alam aphan si nangtum aphan paklangponlo. Athe jasemet pet bang ke ningkan 2020 aphrang ke la-an nangbarhi abang avelang. Sitame pini ningkan isi pen an ke la-an nangbarhilo don marli. Nangtum aphan dak pen paklangponpo. Aphrangsi ke jula sorong pen si dan si neli so komponlo jo don marli. Lasi kadokave aphan paklangponlo. Jo, penan jo thalon isi si ne dolo, lapu ta lasonlo. Tame jo, lapu ta la ke-e ke non hes nang-elang. Ta aphrang lapu pen sitame ko-an ajak kedinglo don marli. Jo. Pu lapu pu ariri, laso ariri ke dhemali kalilo don marli atum, kadokave aphan sitame pachini ponlo. Lasi guys, kelang vel arat do-an non malom neli vlogs tame semar o e athema neli lahai kebai kadokave sitame mate. Lasi kadokave aphan sitame neli pachini ponlo mate paklang ponlo. Kecheng me jut nangtum aphansi daito lo, lasi kadokave kelang arat aphan sitame neli paklang ponlo lapen kecheng me jut nangtum nanglang do-ik non. Ju pupu pen po side do-an ke lapu-an ke la nelitum hidi side lo. Lasi guys, kadokave aphan sitame neli pachini pon yo. Ke neli dak hidi along hai kebai alam sitame nangtum aphan paklang ponlo lapen ke nelitum ahidi lo, lake neli hidi lo. Lasi kecheng me jut rat nangtum nanglang vel, lasi neli men ke Robindro Rongpi, neli vlog channel men lake Robindro Vlogs, lasi nangtum kelang long vel mate kelang vel nangtum aphan sitame ning chethe lo lapen ning chingsampik lo. Lapen ke nangtum video sitame nang share pik tha, athe ilitum Karbi hijan te chinghon soroi nangji lapen ke neli sitame vlogs kesemar me pini penang ke ni therok si bak do-ik lo. Lasi pini pen bak angko nangtum aphan paklang pon thulo. Neli rit, mena rit si pini bak ke kheti keklem mate hai kebai lo. Lasi don marli nangtum aphan sitame neli ning sampik lo. Lasi guys, tade nanglang un thulo neli vlogs jo. Don marli, chethan chipu lote ning choi memeji. Sitame neli keningje kangtung lapulo. Rong ari po amat hidi kachipet lapen ke jitu pai kangkai tame jo. Adung adung lasonsi mane keklem pon. Athema neli ning duk lo, kadokave Karbi Anglong arat sitame Karbi hijan ke lasonsi bibi dan nangji. Athe Karbi hijan jota li rong isi don marli. La neli nung ta lo, lapen thapu dopik la nangpaklang ponji. Pini ke la ariri kepaklang an ke lake kechokche ajo side lo don marli. So guys, chethan dam pote ning choi meme. Asap e chak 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 ave alongle nangkepet mate arum nangkangkai kai lapen ke lason ke avedet nangji, lasi don marli kadokave aphan sitame paklang ponlo. La neli pini ke neli hidi alongsi dolo lapen ke kecheng me jut sitame nangtum aphan paklang pon lapu pini ke nanglang dun-ik. Don marli non lahai ta bai bomlo, lake non hala theklong lo ke jo la chili sitame ding-ik o-e lang tame non hoptai si bak lote nelitum ta e-ik detpo, pachu abang ke pachu vlog long abang ke ong ahem mati. Non abang la neli mena adim lo, lake neli den arong amat lo. Lasi nanglitum aphan paklang ponlo jo, chili mukha abang ding-ik o-e lang mane. Non hoptai si lote pakapo, echak kepar chet ba echak alom ke dolo he jo, kisuman ke ave lang. Lapen penang ke pai tengkai kidat amat hidi along sitame jasemet abang ke nongpi abang cholap lo, alam abang ke ave pen. Sitame guys, kadokave aphan sitame neli choningri alam abang lalo. Athema rong alo pu tame la kheti apor lo pulo tangte chekok lap lap nangji nongpi sitame lapen ke jo. Guys, kadokave aphan sitame pini ke klar dak klar sap ning aklong bes nangtum aphan paklang ponlo. La ariri jasemet ju lapu ariri nangtum aphan paklang po, hopu ariri hidi ho nangkepet so so le neli adung me nangpaklang po. Lapen ke pai sitame arum arum lason ningkan 2020 aphrang ta neli pupe pini arni nangpupe pin lang. Lasi tame nangtum rat atum lapuson aphan ke kosonsi kipu nangji ma, koson ma, mate keme ma keheno ma, nangtum nang-ingsai dun-ik non. Lasi guys, jo lahelo nelitum adim lo, adim ta theu e, chiri kethom vet mate ro. Lasi kadokave aphan sitame aphrang ke chiri phli kedo ta songbom pen, adaha abang ke bang son nangketak, nangkeson pa nangketak nangkepet lapulo, koma si 3.5 bigha pulo. Penang an ke ingke chiri kethom vetlo mate ro, chiri kethom ta la ta kom chet lang tame chiri kethom pulo jo. Ke adim abang neli paklang po jo, lapu sitame la hidi ali jo. La hidi ali ke keng-ik thor nangji mati la. Jo, ke dak pen pate ilitum lapu sidam nangji mati di ha. Non mai kali jalo jo, ke kek so lilo lapu an jo don marli. Lasi koson lo guys, nangtum munthik tha, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Don marli jo dak pen ke jo la kibui pen le lang dui lo pulo tangte jo, nangtum paklang ponlo. Kake chekeng lep nangji ta chekeng ke. Nelitum ningkan kethom aphrang bang aphan adhi pidet alam ke ama chelang por vedet lapen penang pen ke nelitum ningkan hini ni nije si cheklem lo. Ningkan hini cheklem ahut abang ke jo ke kek so lilo ali ta. Aphrang keng sar lo hai jo abang ke. Lason jo don marli, ilitum Karbi akhei atum pulo tangte lasonsi keklem. Konatsi kachingthur dun thek lang, bang aso atum along ke ilitum lapuson kelongde sitame ilitum ke kosonsi son lake chingthur dun thek lang don marli atum. Lasi guys, kadokave aphan sitame paklang ponlo pini ke lasi details. Lasi tangte don marli. Nang nanglang doi non, non abang adung la pangdoi po jo. Hala pu ariri ta hai jo bai bom non. Pangdoi po. Yo, lapu ta tak bom non, lapu la, hala thengpi kibui ta do. Lapu na abang ke la bom krap ke je, lapu asoi bisi lo.